Malä, malä mi di̱t yɛn liɛŋ kɔ diɛl, a ci nɛ liŋ kɛ yɛ kɛ bidiö mi tɔt. Gönɛ kɛ mi la nɛ yɛ kɛ jɛ lar mi pay bänä nɔmɔ. A kɛn kɔn wä kä lar min lat kɔn in tämɛ, i̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk pan kä Mathiaŋ. Rɛy wec mi cɔal Udiɛɛr, gua̱a̱th ti beth IO duŋ deny gua̱a̱th tëë thi̱n. Ci kɔn liŋ in wä ca kɛ kap ko̱r pan, in ko̱rɛ ca kap kɛ. Ɛ ko̱r mi ci yiëëth, ci deny IO kɛnɛ deny South Sudan min cɔal i̱ SSPDF. Cikɛ rom ala cikɛ tɛk ko̱r pan. Ruac ɛmɔ ci kɔn diaal liŋ kä ji̱ dɔ̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛn liŋ bänä. Bi nɔn ta̱mɛ go̱o̱r nɛy ɣɔw bi nɛy nöŋ la̱r tin ci tuɔɔk rɛy kɛ kɛ ta̱a̱ ci rɔ la̱a̱k pan. Bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ li̱eŋdiɛn. Mi ji̱ ram mi kɛ rɔ mat kɛ buɔ̱n ɛmɛ ni wän kɛ rɔ di rɔ mat kɛ buɔ̱n ɛmɛ kɛ guur dukɛ can ala mɛ. Kɛ di la̱r tin ŋun nɛy kɛ di kac jekɛ ni ciaŋ. Kɔn wä rɛy la̱r kädan. A kɛn kɔn wä kɛ mɛn bi nɛy lat bi nɛy bidio mɛ tɔt bi nɛy nyuɔth yɛ gua̱a̱mɔ kɛ kui̱ ram mi ca käp. Ɛ ram mɔni ɛ ram mi ci ben ko̱r. A bi nɛy kulɔ wec kɛ kui̱dɛ yɔ bi nɛy nyuɔth bidio dä kɛ kɔrɛ banɛ kulɔ wä. Rɛy kä mɛn lar nɛy yɛ kɛ kui̱, kɛ kui̱diɛn. Banɛ te kɛl canɛ bidio mɛ guic kɛl. Ram mi jop kut gɔ̱a̱r gat ma, ram jop kut gɔ̱a̱r jay lɛl anak. Wan jɛ rɔ ni kuäär ɛn ci nɛ. Bɛn ni thiaŋ. Bä yɛn kɛ yɛn ɛŋa. Gaydun. Gaydun cuali di gaydun. Gaydun cuali di. Gat kuɔth. A ruac ni yɛn, a ruac ni yɛn. Kɔŋ wurɔ, kɔŋ kuru wuc, wurɔ ya kɔŋ. Ay kuer, kuer kɔrɔ. A ka ruac. A ran ci yɛn, yɛn ganun kɔn. A bidio, bidio di, a bidio ka dɛŋ. Ɛ bidio. Gat wec, wec, wec. Gat wec. Mec kɛ rɔ jɔk wec. Kä ruac kɛn ɛ kɔaŋ nan mec kɛ. Mec kɛ rɔ jɔk wec. Mec kɛ rɔ jɔk wec. Mec kɛ na rɔ jɔk wec. Gat dia. Tur ŋam wun kui̱. Mac. Wɛ wɛ. Mac. Wä rɔ guam. Wä rɔ guam. A cär kɛ mi ci kɔn ɔ nɛn ɔ kärɔa in ci kɛn a lat. A jɛn kɛn kɛn ruac tɛ kɛn ɛ cuɔp kiɛ bidio ca yɔc ɔ ka̱n ɛ cuɔp ɛ lat bidio mi thiäŋ kiɛ dee ruac ɛn dan ɛn ca lat tëë kuri liŋ kɛ lëë duni ɔ kä ta̱a̱ŋ wi̱c kɔn ɛ jɛ ram ɔ ruac. Jɛn lɛr ɛ la kui̱c ɛmɛ latdä kɛ kui̱c ɛ gua̱a̱p i̱ thi̱n. Kä mɛn bä bä lat bä kui̱c ɛ luɔt ɛ gɔaa. Mɛn cɛ nyɛl ɛ gua̱a̱p mɛn wi cɛ lan ɛ jɛ no̱o̱ kɔn kɛ kɔn i̱ dee kap kɛ nikɛ. Ci kɔn dee yuni wän wa käm ni nɛy ca nɛy ci no̱o̱ŋ gua̱a̱p köör ɛ gua̱a̱p mɛn ɔ. Kɔn canɛ kap, canɛ moc kɛ kapani, canɛ moc kɛ mɛc, canɛ cu jiɛk wi̱i̱ wi̱i̱ yɛn kɔr. Nɔmɔni ɛ jɛn tɔ̱a̱ mi ci tuɔɔk, yɛn jɛn tɔ̱a̱ mi ci ta̱a̱ ci tuɔɔk kä Nathɛr, kɛnɛ Ulaŋ, kɛnɛ te ci ben, ji̱ Murlɛ te ci ben, kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ tɛ̈t te ci ben. Te ci rɔ̱diɛn bä kɔn. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ yɛ kap kɛ kɛ gua̱n te nööŋ kä thän. La wɛ ji̱ kɛn ɣän ba ɣän kɛp, ba kɛ nööŋ kä ma tɛkɛ dec ni. Ba wä moc kɛ ka̱a̱k ani ba moc kɛ mac ba naŋ ni kɛ gua̱a̱k köör. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk nɛy rɛ tɔ̱ni kɛ nɛy di kui̱ny ŋu. Cikɛ dec ni̱n i̱ wän kɛ ɣa̱l i̱ ti cɛn ni kɛn. Duni ɣɔw kɛ go̱r kɔ bi go̱r go̱r di kumɛ South Sudan ɣɔw duɔ̱ɔ̱p mi dee a kap. Guäth in kɔn i̱ cia i̱ ɣɔw cɛ pa̱thi̱n. Nan a wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ɣä bɛ kɛ no̱o̱ŋ köör. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy di ka̱n ŋi̱eecni wän kɛ ta̱a̱ köör kiɛ ta̱a̱ decni. Ci kɛn rɔ̱diɛn ben lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ köör dee kɛn köör dee kɛn tɛr di̱t. Nɔmɔ ni jɛn a ci tuɔɔk ɛ ram ɔ ruac kuäärɛ ca jek kä ɛ ram ɔ ni kä Udiɛɛr. Ɛ cɔl i̱ General Kɔaŋ Dɛŋ. A jɛ ram in la jɛn a jɛ ram in kuäär decni duŋ IO ŋuamɔ. Cikɛ rɔ̱diɛn cu mat kɛ wa̱i̱ ta̱a̱n min te gua̱a̱mɔni kɛn tɛr ko̱r kɛɛl kɔni. Ciɛ ram ɛ nɛn yɛn ɛmɛ nɔŋ raan kut ɛ dɔ̱ŋ ɛ ram kɛn kɛ kä IO kiɛ kä dec in bör. Kɛn tɛr kɛn ko̱r ɛmɔ kɛɛl. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ ram mɔni kui̱cɛ mɛn bä bä lat. Wa kɛm ni jɛ baaŋ gua̱a̱ tëë thi̱n ca cui̱ di̱o̱ŋ ca yino̱ mi ɛ gua̱a̱ ko̱r. Jɛ ruac in cɛ lat kä bidio tɔt ɛ pay yɛ kɛ yɛ mɔni. Ɣöö jɛn kui̱c ɛmɔ bä bä lat ɛn gua̱a̱mɔnɔ. Nɔmɔ jɛn ɛ ji̱n jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Udiɛɛr pan. Decni tëë ci gua̱n ti la decni SSPDF. Kɛn ca kɛ joc a jɛn kulɛ tɛth tha̱a̱ŋ nath ca kɛp kɛn. Kä kɛ. Kɛnɛ tɔ̱ni cakɛ dee lar kɛ dee ni kiɛn. Duni ɣöö kɛ hali tin ci kɛn kɛ maraydiɛn. A thɔɔk ti dee ni thi̱n duni ɣöö kɛn dee ni ci kɛn wan alɔ̱ŋ. Cikɛ rɔ diɛn kulɛ rɛp kɛ hali tin ciɛŋ ɛ wamɔnɔ. A diɛn kulɛ tɛr a ci pay kɔn a lɛŋ kɛ yɛ ram mi ca kɛpɔni. Namɔ jɛn gɔn ɛ dee lɛn den ɛ lar yɛn ɣöö ci tuɔɔk. Dee ni IO kɛnɛ jiɛc ɛn bɔr ŋuɔ̱t a ka gua̱diɛn. Kɛn kɛn jiɛn thi̱n. Jɛn gɔn ɛ den ɛ nɔŋ yɛ diat tɛmar.